Echa Akashvani Itanagar. Maola puchi LMA asoli ni etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Etani ne parliament session jipaga mbao maho party keba chi member anambo me parliament mane development jo me chipo pra ne chi jaga chi che ne Prime Minister Narendra Modi me ona nama parliament amuko ne nue che ko be la hoga maho lagada ahoga. Kapu ga bane echa parliament session he etani ne abe echa la puchi ji 19 machini liba. Akagai bo ma ukho bill hati gai bo da la hoga. Echa la puchi ji 15 machini Arunachal Pradesh ma panchayat done municipal election akhaga o ma buni niga amu gila o ini doba pane o. 186 ZPM seat ga bane 440 imu me demagai bo ma ho. Itanagar Municipal Corporation machi 16 ward ga bane 39 aidone Pasighat Municipal Council machi iyu ward ga bane 21 imu me demagai bo da la hoga. 59 ZPM seat ma demagai ga nga bane mui ZPM ane ga he ba ma 58 he BJP machi me chigam ba ma ho khe ga he NPP me chigam ba da la hoga. Amu he ho aha tangala puchi ji 24 machini amu hate we ini doga machini liba Arunachal Pradesh atikai mama che 245 ZPM seat ga bane mao taho imu me amu hate ga bachi ma ho ejar mbra done mao yuhu kani Gram Panchayat member seat ga bane 10550 imu me amu hate ga bachi da la hoga. IMC machi 20 seat ga bane 101 amu hati ga bachi ma ho PMC machi iyu seat ga bane 28 imu me amu hati ga bachi da la hoga. Dema ya nga bane mui panchayat member done municipal corporator shagam ba ma lage corporator la pa ge BJP me 62 seat ma mui member shagam ba ma ho ikisa party machi seat khe abu member shagam ba da ne State Election Commission machi secretary aja Taru Talo me la hoga ne Gram Panchayat machi ejar manga done mau biyo ne manga hu imu seat ma dema ga imu nga bane mui andu ma member shate gam ba da la hoga. Gram Panchayat seat 13 ma imu khega me bu amu hati mi ga bane ama election ngao ma ho seat 14 ma deoda ne amu hati la ajapra eme ele bane ama bu election akhaga umda la hoga. BJP me alige seat ma board ham ne mui member shaga jiga atika chi imu me aroi ga bane tando prau ga jida ne Chief Minister Pema Khandu me la he ga ne ali aroi chama BJP government me atika ma unji khi development jote hanga we lagada ahoga. Atika chi imu me baha natana bane inaga ja achundo nga mata chiga mi buji na ne etani Indigenous Day ini enaga machini Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me Chief Minister Pema Khandu done Deputy Chief Minister Chowna Mein so atika chi imu ga la hegada ahoga. Ayu anambo me aya achu abe inigai banawa gebane ayu cha ambo me la nigai bo chima uga jida ne ihu me la uga. Arunachal Pradesh atika pramba ba Rajiv Gandhi University me aroji na ne Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me buni Doimukh Rono Hills machi Rajiv Gandhi University mane 23 lina ba convocation akhaga mane 115 PhD, 911 PG done 6331 UG degree ajapra e done mau ani ho iu PG diploma ajapra api ba ma ho lai ba da ahoga. Degree ajapra gaya me anambo me atika chi imu done atika prau chi pon jo ji na ne governor me laga ne Rajiv Gandhi University me inu 2020 machi nu chi NEP chi pra ne jo ne ji na laga bada ahoga. Mahadami Arunachal Pradesh atika chi imu pe ame ju na asa bada ne Law, Legislative done Justice Minister Kento Jini me buni West Siang District Kombo Government Secondary School mane All Kombo Welfare done Development Society ajitela 25 nuba ini enaga ma karu he tasha ba ma ho la bada ahoga. Ayu anambo me ayu muga drug du hajim na ne adu ma giba West Siang DC te.